Kon sau dơ, kê mi bi la, kê ru mi bi dơ tê. Ntel e nê hơ băt bông. Dơ hên sô păl. Ayô kơ yang a bri da hơi dơ. Kon sau dơ, kon sau ti cha. Anh bu ranh sau hanh bap bap anh. Wit tip da bri phay da phay. Ma ranh ti yơ tru char teh pa hŏ. Ba. Yơ rơ sau ntư tư ntơ na. Bơ rê la. Yơ tru char teh yơ. Yơ ir tâm pih pa na ê. Sep ntah ndeh pa bơh mpeh sep. Ngrap teh nanao. Lăp dô a ndôn. Ăn a tŏ tơ. Ăn dăch ơi tŏ đê, pa mâu ueh, năp pa nơ. A tŏ đê đê nơ hă. Ăn năp hơi đê a. Pa ma dăch ơi. Kăp a. Nơ hă. Hă? Ăn ta hiu. Ndơ păn. Khep trôch ih pran ăn hing bơ. Nah, yut. Ram. Chupal churlưn mâu pa rlih rlih ăm eng. Chăng lai mir chăng lai ban. Ăm nê. Sau kia ma sau nhưt nhưt ma nê hŏ. Dơ su pal ta dơ. Kon sau tê cha nai. Kon sau. A nê. Mân kon sau mơi. Tăng vang nè. Ya. Bun deh. Mân kon sau. Hê. This is kind of easy. I said I forgot, but I don't know. Pa tơ nê tơ nê chi nê ui pe chuk. Gotta go, man. Hip, anh Jin, anh Jin tam tên là Trai nê kual, anh Jin ya, anh là Tăt rei lah kah hơ̆ ma u. Rei lah he pati sau ăp nê rei lah pa tăt sŏng he thai. He kual rei. Kah hơ̆ ma u. Dei tơpăn lah he mâu gĭt nau rei. Pơ păng kah tiêm kah hơ̆. Lah je mi sum bro. Am kah nê hŏ. Bi tĭng, anh bơh geh kah lah yan hŏ. Bơh geh prăk hŏ. Lah ai năm ndơ rei, ndơ rei, anh rom lah anh hăn rei, anh năm prăk ai. Apa buat anak dia, mê pa. Gơm, vay nê. Ôi, ncha ndih, pna pantanh iu lah, ncha wah ndih ha. Rap ma char da, ndih, anh char, iu kan per nar. Ngui per pa kon prap prap. Kay mi kida. Your phone, your phone, tui le, easy ye, tha tu. Tami pưng lah ai pipeng lah he pưng tok lah. Anh nhé, anh lưng tam ai pipeng. Tao chia tao ngon ai he pưng. Jim ho da tao chia. Tao chia pưng kor kor teng sơ chia ta. Kan. Bơ hao. Anh ji bơ jêng ăn pa pren. Bơ jêng lah. Năm hơ tơ ueh ăn ji tơ mana ber. Ye, năm hơ tơ prih hing ge. Mana ber pa ji blak ê đăng ăn ji năm hơ. Năm tơ pa tê bơ ha. Tê pa tê blak ê, đăng ê. Kon kon sau leo chu pal da long năm tơ. Hơ tơ pre tê rih hên pa. Nè, blak pre chu. Năm tơ pa tê blang. Ji năm lap kit. Kit ngai pan tơ hơ. Têk pa, 3, 4 mong ncho ndeh pa năn hơ. Pa têng, pa têng. Nơ lah. Kon sau su. Đinh. Puăn têng hăn hơ, puăn kung hăn lah đah, lah đah, ơi, hơ, ndo, nê, cho bri nê. Cho đah pa. Kung nê. You guys, look, you can get Androids on it. Tơ ueh ma kon sau ma. Hơ, tơ ma. Tin, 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 tin. Păng nê, kan păng akai tơ. Tin, nai, sai, min. Kit ngai têk. Bol mi sau thơ. Hai tơm pơm. Apa na pa kon phê keo ma, kôda. Take the next right onto Oakdale Road, then slight left onto Sunset Road. Kơt ndơ ya ai, bơ. Sao hả, đang, đang, đang. Sao không? Slight left onto Sunset. Lơ kai tơ đê lah tŏ ai bê nê nê lah. Hah? Tơm lah, lŭk bu hiu dơi. Hŏ, wal tơm ăn. Hŏ, gu lŭk. Păng tuin, păng tê sau păng kuin nơ. Sau. Mhan bau ơi. Mơ lah. Păng sau lor hơ, mơ tôm tau. Păng mơ ơi lah.